Yet 13 heb' sway xajaw marzo yul ab'il 2020, max ab'chaj ajoq kax max allay eloq tol max jay ok jun ilya' ti' yul kokonob' Xeq'a'. Yet k'al jun k'ual tu' max allayi tol chi kotaynej kob'a, chi kotx'aj koq'ab' junjun b'eqanil, chi komaqchej el koti' k'al kotxam yet chi kon at'ixli k'al yet chi kon ojb'ani. Atax yetax jun k'ual tu' xin max k'exmojtoq masanil. Jantaqxa heb' jet konob' max kan yin k'am mulnajil, max ayteq yaqan txon, max aj tojol jantaq tzetaq yetal chi loji, miman ton wal b'ilk'ulal xin max jay kan ok yuj jun ilya' ti'. Max taka sk'ul masanil anima yuj jantaqxa ab'ix chi elteq yulaq ch'en ch'en. Palta xin heb' cham komamin, heb' xal kochikay, max k'oli txajli heb' yuj yuninal k'al syichikin. Axa yet jun b'eqanil ti' hoq jab'ej kax hoq jiloni tzet stxolilal k'al smojalil koq'anon smaqil koti'. Yin b'ab'elal yowalil mayal kotx'aj kan koq'ab', ma mayal jaq' jun amb'al chi yiq gel antibacterial yin koq'ab'. Tzet txolilaq jun koq'anoni kaytu' kaqla. Kosayon ila' ta watx', ta man olanoq, y ta a k'apaxoq, a jun xkan kan ok yin kotxam yetoq yalan koti' xkan jeloni, axa yet ja'on ok yin kosat kaytu' kaqla. Y yowalil kan kan ok yin kotxikin kaqla, al kajtila, y yowalil kan kan okoq yin kotxam, y watx' ch'un kan kan okoq yalan koti', lanan kotaynen jil kob'a b'ay jun ilya' chi yiq coronavirus, que chi etneni kokonob' k'al yul yib'an q'inal. Ay jun q'anleb'al ch'ok, ay jun cinta recomendable que tol chi yaq' vacunar b'a heb' ix, ay heb' yiqal ixal, ma heb' ix embarazada, kon chi es 100 por ciento recomendable, man naq chi wala', man naq chi najoq, sino que chi OMS, que es lo que avala juntzan vacuna ti' la. Axka jun vacuna, lo que es AstraZeneca, juntzan vacuna x'ok yin kopersonal yetax marzo, por ejemplo, lo que es una vacuna mexicana, ma tanto jun Sputnik, que es una vacuna rusa, en este caso sí, embarazada, sí, no estaba recomendado. Pues esta vacuna es la vacuna Moderna, es fabricada en Estados Unidos, sí es 100 por ciento recomendada. Uno. Dos, k'apaxoq axka yuj ix lanan yaq'on txutxoq yune', o lactantes, kon chi axka naq yalix unin de 2 meses, de 4 meses, de 6 meses, tom recomendable ma chi, es recomendable. Ahí está, entonces, ti' jun información chi kan ok ti' la. Por último, ay heb' anima k'ax cha'on ok pregunta, ay jun axka maktxel ayok diabetes, axka maktxel ayok, este, hipertensión, axka mak ayok insuficiencia renal crónica, maktxel k'am wa'il jun las riñones. Xhi jun q'anleb'al kaqti' la, tom chi je' yaq'on vacunar heb' ma k'am chi je'. Es recomendable que heb' anima ti' la chi yaq' vacunar b'a heb'. Tzet yuj eloq, porque con juntzan ilya' ti' la lo que hace es debilitar nuestro sistema, las defensas. O sea, todo lo que hace la vacuna es fortalecer, es mejorar, es recomendable. Ay, sí, vamos, vacuna, sí, jalo. Ay, sí, yuj wal Dios, porque no va a ser chiquito, ni con puntos de vacunación.